بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вӀашагӀкхетар, е рузбан ди Дала беркате долда вайна, вай мел леладер Даьла духьа хилда. Вай шийна чу долаш бола бутт, вай хьалха ма аллара, е Зулхьиджат бутт ба, тӀаккха е Зулхьиджат бутт беркате бутт ба, сийлахь бутт ба, беза бутт ба, цу Веза хинна волча Дала Къуръан чу хьоахабаь болаш бола бутт ба. Укх вай бусалба наьха календарегӀа эггара тӀеххьара бутт ба, е бутт дӀабаларца вайна керда шу дӀадолалу. ТӀаккха Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Веза хинна волча Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: цу Веза хинна волча Дала е лаьттанаш, сигаленаш кхоллача хана, цу Веза хинна волча Дала ший китаб чу, Ловхьул-Махьфуз чу дагарбаь, белгалбаь 12 бутт ба. منها أربعة حرم, царех биъ бутт ба шоана, йоах Веза хинна волча Дала, хьурмате болаш, хьарам болаш. ТӀаккха из бахьан долаш, е Зулхьиджат бутт геттара беркате бутт ба ер, беза бутт ба ер. ТӀаккха укх Зулхьиджат бетта чу геттара чӀоагӀа тарихагахьа, цу бусалба наьха исторегахьа чӀоагӀа лерхӀаме долаш дукха хӀамаш лийгад. Царех цаӀ да вай Элча, عليه الصلاة والسلام, шозлагӀа Шаме вахар. Хьажал, вай Элчан, عليه الصلاة والسلام, 12 шу даьннача хана, эггара хьалхагӀа Даьла Элчан даь-воша Абу ТӀалиб из шийца цхьана вай Элча, عليه الصلاة والسلام, Шаме ва аьнна хьаийца хиннав. ТӀаккха вай Элча, عليه الصلاة والسلام, цу заман чу 12 шу даьнна хиннав, Ӏарбий цу хана цу Шаме дӀаухаш, портал дӀакхухьаш, базара. Цул тӀехьагӀа цигара хьаяхьа яхаш, иштта из базар лелаеш хиннаб Ӏарбий. ТӀаккха вай Элчан 12 шу даьннача хана Абу ТӀалиб из вай Элча хьаийца-ийца из тоаба, цу тоабан юкъе, цу Маккара эггара керте болаш бола аьлий хиннаб, из тоаба Шам оагӀонга дӀайолаеннай. Шам оагӀонга дӀайолаенна, тӀаккха Бусра яхача метташка уж хьакхаьчача хана, цу Бусра яхача метташка хиннав цхьа рохьиб. Рохьиб яхар цхьоалагӀа дика волаш вола монах ва из. Бахьира яхаш, иштта цӀи йоаккхаш хиннав из ден. Цул хьалха Ӏарбий цига Ӏайха мел лелаш хинна, цӀаккха а араваьнна хиннавац из. Ӏарбашта духьала араваьнна хиннавац. Но амма бакъда вай Элча, عليه الصلاة والسلام, юкъе волаш тоаба дӀайодача хана, из монах, из цхьоалагӀа дика вола из хьаараваьнна а ваьнна, берригаш керте болаш бола аьлий тӀа чакхваьнна а ваьнна, вай Элчанна хьатӀавена а вена, вай Элчан, عليه الصلاة, кулг хьалаьца а лаьца: هذا سيد العالمين. Ер дерригача Ӏаламан аьла ва ер, аьннад цо ден. هذا رسول الله رب العالمين. Ер цу Веза хинна волча Дала вайта вола Элча ва ер, аьннад цо. هذا يبعثه الله رحمة للعالمين. Ер цу Веза хинна волча Дала къахетама вайта вола Элча ва ер, аьнна, иштта из къамаьл хьадаьд цо ден. ХӀаьта цу Къурайш наха керте болаш бола цар аьннад: ай синах ва хьона, аьннад. Ер массадолча Ӏаламан аьла вий синах ва хьона. Ер Дала вайта вола Элча вий синах ва хьона. Ер массадолча Ӏаламан къахетама вайта вий синах ва хьона, аьнначул тӀехьагӀа, цу рохьибас аьннад цул тӀехьагӀа. ДӀа Ӏакъабат яхача метташка, из Ӏакъабат яхар Иордане йолча цхьа шахьар я из. Цигара хьаарадаьнна, шу хьадоагӀаш, укхаза хьакхаччалца цхьа кхера, цхьа гаьна, цхьа гӀа ма дисанзар, аьннад цу рохьибас, укхун сужуд ца деш, иштта сужуд пайхамара мара дац, аьннад цо ден. Цул тӀехьагӀа Абу ТӀалибага, хьал Даьла Элчан даь-воша Абу ТӀалибага аьннад цу рохьибас: цу Шам шу дӀакхаьчача, Шамара кераста наха укхунна зе дар кхер со, боккъала хьайца дӀа ца вугаш юхаверзавар, аьнна, цо алар бахьан долаш, Абу ТӀалиба вай Элча, عليه السلام, юхаверзаваь, юха Макка Ӏочувайта хиннав. Цул тӀехьагӀа из вай Элчан, عليه, 12 шу даьннача хана хиннад, вай Элчан 12 шу даьннача хана. Цул тӀехьагӀа вай Элчан 25 шу даьннача хана, вай Элчан 25 шу даьннача хана, вай Элчанга цу хана пайхамарал кхы десса хиннадац. Хьажал, Элча, عليه الصلاة, шозлагӀа цу Шаме вахар араваьннав. ШозлагӀа Элча, عليه الصلاة, Шаме вахар из укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. Хьажал, цу Макка кхалсаг хиннай Хадижа яхаш. Из Хадижа яха кхалсаг геттара чӀоагӀа хӀанз цу Макка сий долча кхалсаг хиннай из. Беркате кхалсаг хиннай из. Хьаькъал долча кхалсаг хиннай из. Нах шоайга лерхӀам лоаттабеш цхьа лерхӀаме кхалсаг хиннай из. Цул совгӀа яхий саг хиннай из. Маьре яха цӀенна хиннай из. Цул совгӀа, дӀа цу Маккара аьлий зоахалол хьатӀакхухьа-кхухьаш, шийна куфӀ, достойно вола саг нийсвалар бахьан долаш, иштта хьатӀа мел кхухьаш зоахалол, уж юхадетта-детташ ягӀаш хиннай из, шийна достойно вола саг нийсвалар бахьан долаш. Цул тӀехьагӀа вай Элчан, Ӏалайхи ссалату, 25 шу даьннача хана, вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Макка чухь Мухьаммад Амин, тешаме вола Мухьаммад аьнна цӀи йоаккхаш, беркате хиларца гӀорваьнна хиннав. Из тешаме хинна хилар шийна белгалдаьнначул тӀехьагӀа, цу Хадижата вай Элчанна тӀаена а ена, хьажал, иштта базар дӀаухийташ нах бар са, базар, он товар ийца дӀабаха-бахе Шам, базар ю цӀаухийташ, иштта хьо тешаме ва аьнна хезадар сона, са товар ийца, са портал ийца, базар ю гӀоргвар хьо аьнна, вай Элчанга аьннад цо. Элчанга аьнначул тӀехьагӀа Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше раьза хилар гучадаьккха, даьккха, цул тӀехьагӀа цу Хадижата лай хиннав Майсара яхаш. Из Майсара яхаш йола лай вай Элчанна хьатеха-теха, из портал вай Элчанга, Ӏалайхи ссалам, дӀа а енна, енна, вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шозлагӀа Шам вахана араваьннав базара. Из шозлагӀа Элча, Ӏалайхи ссалату, аравалар укх Зуль-Хьиджат бетта чухь хиннад. Цул тӀехьагӀа из араваьнна, цу дӀаводача новкъа, юхавоагӀача новкъа, чӀоагӀа дукха тамашийна хӀамаш бӀаргадайтад вай Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Хадижата лай Майсарата, аьнна. Вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, йистхилар, Элчан гӀулакх, эздел, йистхилар, Ӏахар, хьагӀаттар, Элчан, Ӏалайхи ссалам, деррига гӀулакхаш цу Майсарата бӀаргадайнад. Цул совгӀа вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара араваьнна, из Шам дӀакхаьча-кхаьча, из Шам волча заман чухь юха цӀавоагӀаш хинна вай Элчанна, Ӏалайхи ссалату, Ӏи деш морх лаьттай. Ал-Бидаяту ва Нихаят яхача жайна чу Ибн Касира малейкаш хиннад из йоах вай Элчанна, Ӏалайхи, ший тӀамбарца Ӏи латташ, аьнна. ТӀаккха Майсарата йоах, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀаволавелча, из морх дӀайолалора. Вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, сецача, из морх соцар, аьнна. Цул тӀехьагӀа Майсарата йоах, Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀагӀо аьнна оалар аз. Элча дӀагаьна ваьнначул тӀехьагӀа из морх цунца дӀаяха-яха, малха кӀал сона йисте ловр, амма бакъда Элча сецачул тӀехьагӀа соцар из, Элча дӀаволавенначул тӀехьагӀа дӀайолалора из морх. Иштта вай Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Шаме дӀакхаччалца, Шам волча заман чу юха цӀакхаччалца иштта морх вай Элчанна Ӏи деш из моттиг яьй цо, аьнна. Цул тӀехьагӀа вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа дӀаводаш новкъа цхьа гаьна хиннай. Цу гаьна кӀал вай Элча сецав, цу гаьна кӀал Элча Ӏохайнав. Цу гаьна юхе хиннай цхьа кинз. Цу кинзера цхьа рохьиб, цхьол дика вола рохьиб хьаараваьнна, ваьнна, укх Майсаратага аьннад цу рохьибо: «من هذا الرجل الذي نزل تحت الشجر؟» Из цу гаьна кӀал Ӏохайна вола къонах фу къонах ва из, аьнна, хаьттад цо, аьнна, цу рохьибо. ТӀаккха Майсарата, فقال ميسرة, Майсарата аьлар йоах: «هذا رجل من قريش من أهل الحرم». Яр, укх хьарме, хьал Макка хьарме йолча меттигашкара къурайшех къонах ва ер, аьнначул тӀехьагӀа, فقال له الراهب, цу рохьибо аьлар: «ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي». Хьал цу гаьна кӀал цӀаккха пайхамар мара Ӏохайна вац, аьнна, аьлар цу рохьибо, аьнна. Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏохайна хулача гаьне пайхамараш мара шийна кӀал баьгӀа боаца гаьна хиннай из. Цул тӀехьагӀа вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Шаме дӀакхаьчав. Шаме дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цхьа саг тӀавена вай Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха доккха йоккхаш йола портал я, цу портала мах хаьттаб вай Элчанга. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта мах ба хьона, аьнна, цунна бовзаш мах да аьнна. Ӏа бувцаш бола мах бац хьона, аьннад цу къонахчо, аьнна. Ер ба хьона мах, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Лата ва Ӏузза яха жӀаргаш хиннад цар Ӏибадат деш. Нагахьа санна Ӏа яхача тайпара хьона мах бале, аьннад вай Элчанга цу къонахчо, Лата ва Ӏузза яха дувцаш ший жӀаргех дув баа, аьнна. Вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏа дувцаш дола Лата ва Ӏузза яха жӀаргаш дий, со царна вала Ӏибадат деш вац. Цу жӀаргаш валлалца царна со бала болаш вац. Из къамаьл цо дӀадаьнначул тӀехьагӀа, из саг тӀавена, вена, юха цу Майсаратага аьннад цо: мала ва ер къонах, «من هذا الرجل؟» аьннад цо, мала ва ер къонах, аьнна. Юха Майсарата: «Маккара къурайшех, хьармера къонах ва ер», аьнначул тӀехьагӀа: «إنه نبي». Хьал пайхамар ва хьона из, аьннад цу къонахчо. Цул тӀехьагӀа вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀавенав. Вай Элча цӀавеначул тӀехьагӀа, хьажал, хьалха цу Хадижата дукха нах ихтаб иштта цу базара, аьнна. Амма бакъда Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хинна йолча базарагахьа дукха-дукха пайда баьккхаб, дукха-дукха пайда хиннаб, фу бахьан долаш? Вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, беркат чӀоагӀа хилар бахьан долаш. Цул тӀехьагӀа вай Элча, Ӏалайхи ссалату, цӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу Майсарата Элчангахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, хинна дола гӀулакхаш дӀадийцад. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу морхо Ӏи даьха хилар дӀадийцад. Цул тӀехьагӀа цу рохьибо аьннар дӀадийцад. ДӀакхаьчачул тӀехьагӀа цу къонахчо аьннар Хадижатага дӀадийцад. Хадижата цул хьалха, да, цу Маккара аьле шийна зоахалаш хьакхихьа йолаш йола, зоахалаш юхатетташ яха йола Хадижата ше яха-яха, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше цига маьре яха безам хилар гучадаьккха-даьккха, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату, из къамаьл ший даь-воша Абу ТӀалиба дӀатеха-теха, Абу ТӀалиба нах бахийта-бахийта, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату, Хадижа хьайоалаяьй. Из мел дола доккха беркат даьннад Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шозлагӀа Шаме вахара. Хадижата вай Элчан, Ӏалайхи ссалату, чӀоагӀа дукха езаш йола цун сесаг хиннай. Хадижата вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, чӀоагӀа оагӀув лаьца йолаш йола цун сесаг хиннай. Хадижата Дин оагӀонгахьа, дунен оагӀонгахьа вай Элчан боккха оагӀув хиннаб. Вай Элча таро йоацаш висача хана, таронца Ӏалашъяь, вай Элча Ӏалашъяьр Хадижа я. Эггара хьалха вахьи дессача хана вай Элчан геттара чӀоагӀа во хьал хиннад. Цу заман чухь вай Элчан оагӀув хьалаьцар Хадижа я. Эггара хьалхагӀа Элчанца иман дилла, ислам гучадаьккхар Хадижа я. Вай Элчан, Ӏалайхи ссалату, Ӏамал даь дола бераш, ИбрахӀим мел воацар, цун мел даь дола бераш даьр Хадижа я. Из Хадижа дийна йолча хана вай Элчано, Ӏалайхи ссалату, кхы саг йоалаяь хиннаяц. ТӀаккха из бусалба доккха беркат даьннад Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Шаме вахарах, из Шаме вахар укх Зулхьиджат бетта, укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. Цул совгӀа БайӀатул-Ӏакъабати ссания, шозлагӀа Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинатера, Мадинатера бусалба наха байӀат далар укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. ХӀана аьлча, вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу пайхамарал кхайкадаь 13-лагӀча шера, хьал пайхамарал гучадаьккха 13-лагӀча шера, тӀаккха Мадинатера иман дилла болаш бола бусалба нах, тӀаккха хьажол деш хиннай из, из хьажол деча заман чухь уж бусалба нах Макка хьабаьхка баьхкаб. Макка хьабаьхкача тӀехьагӀа Элчанца къайлагӀа барт баьккхаб цар вӀашагӀкхетаргба аьнна. ТӀаккха цар вӀашагӀкхетар укх Зулхьиджат бетта чу, хӀанз тахан Мина яхача моттиге, тӀаккха кхерий тусача моттиге я из. Цу кхерий тусача моттиге вай Элчанца уж нах вӀашагӀкхийттаб. Вай Элчан, Ӏалайхи ссалату, цар чӀоагӀа дог хьастад. Вай Элчан байӀат даьд цар, байӀат яр присяга я. Вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, нагахьа санна хӀиджрат даь Мадинате хьавоагӀе, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лоравергва, Элчан оагӀув лоацаргба, шоай бераши, шоай кхалнахи юхатохача хӀаманах Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату, юхатохаргва аьнна, из чӀоагӀо еннай царна. БайӀат даьд цар, кулг кулга тохаш вай Элчанца. Уж байӀат даь болаш бола уж къонахий, уж ансараш, уж иман дилла болаш бола уж 73 саг хиннав, 73 къонахий, ши кхалсаг хиннай уж. Цул тӀехьагӀа хьажал, из байӀат цар даьча тӀехьа мара вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Маккара хӀиджрат даь Мадинате дӀаваха вац. Мадинате дӀавахача тӀехьагӀа цар Авси, Хазражи, тӀаккха Ӏарбий тайпаш, цар керте бола аьлий хиннаб уж, цар шоай яха дош чакхдаьккха даьккхад. Вай Элчан, Ӏалайхи ссалату, оагӀув лаьцаб, вай Элчан геттара чӀоагӀа воӀ даьд, вай Элчанна тӀаэтта-этта тӀом баьб цар кхыметтел аьнна. ТӀаккха иштта вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоллагӀа байӀат далар укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. ГӀазавату Савикъ яхаш гӀазот хиннад, е ГӀазавату Савикъ яха гӀазот укх Зулхьиджат бетта чу нийсденнад. Е ГӀазавату Савикъ яха гӀазот нийсдалара бахьан фу дар аьннача тӀехьагӀа, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший асхьабашца дӀа Бадре тӀом баьб. Бадре тӀом баьча тӀехьагӀа Элчано вай бусалба наха геттара чӀоагӀа боккха толам баьккхаб. Из толам баьккхача тӀехьагӀа вай Элча бусалба нахаца Мадинате Ӏочувенав, геттара чӀоагӀа из толам бахьаш. Амма бакъда кераста наха ийша-ийша, сийсазбаьнна, доккха эхь тӀакхаьча-кхаьча Макка юхабахаб. Макка Абу Суфьяна, из мусалш эхь тӀакхаьчача Абу Суфьяна чӀоагӀо яьй. Аз, аьннад Абу Суфьяна, бусалба нахагара, Элчангара, нагахьа санна Мухьаммадагара аз чӀир лехалцал, аз жаннабатах корта болабац, аьннад цо. Жаннабатах лувчаргвац со, аьнна, из чӀир аз цӀаяллалцал, аз царна юхадекъалцал. Цул тӀехьагӀа укх Зулхьиджат бетта чу шийца вожаш вола тӀемало хьагулваь, 200 саг хиннав, 200 саг тӀемало гулваь, из Абу Суфьян Мадинате хьавенав. Нах, Мадинате чухьалхе, Мадинате тӀом тӀабахьа низ хиннабац, е делла хиннадац. Фу даьд цо аьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха Мадинате йистхинна дола цӀенош дий, тӀаккха разбойникаш санна, цига тӀом тӀабихьа-бихьа, царга кӀезига категӀа а теха, цига бусалба нахах ши саг вийна-вийна, цул тӀехьагӀа кхеравенна, кхеравенна сразу вадда Макка Ӏочувахав из. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из цу моттиге яьнна хезача тӀехьагӀа, Элчано эскар вӀашагӀтеха-теха, Элча тӀехьа вахав. Но сел чӀоагӀа Абу Суфьян кхеравенна, сел чӀоагӀа из массанегара бовдар бахьан долаш, уж Макка Ӏочубаьннаб уж. Сел чӀоагӀа уж массаболхаш хилар бахьан долаш, шоай хьаена йолаш йола из ялат дий, из ялат Ӏокхувса-кхувсаш, шоай инкалаш, говраш яйлургйолаш, уж Ӏокхувсаш моттиг яьй цар. Вай Элча, Ӏалайхи ссалату, тӀакхаьчавац, амма бакъда цар Ӏамал кхоссаду ялат дий, из ялат хьагулдаь, Элча, Ӏалайхи ссалату, Мадинате чувенав. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату, из гӀазот дар укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. Цул совгӀа Бану Къурайза яха жугтий тайпа хиннад Мадинате. Цу жугтий тайпан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазот дар укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. Из Бану Къурайзата Элчано, Элчан асхьабаша гӀазот дар вай дӀадаха пӀаьраска дийцадар вайна. ТӀаккха ولادة إبراهيم بن رسول الله من مارية القبطية. Мариятас ИбрахӀим, хьажал, вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано хӀиджрат даь бахалача шера, из ИбрахӀим Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мариятас вар укх Зулхьиджат бетта чу хиннад. ТӀаккха ер мишта хиннад аьнна аьлча, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дин дӀачӀоагӀденначул тӀехьагӀа, вай Элчан оагӀув дӀачӀоагӀбенначул тӀехьагӀа, вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Мадинате гонахьа йолаш йола паччахьалкхенаши, цар паччахьаша каьхаташ дахьийтад. Цу каьхата тӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший пайхамар хилар гучадаьккхад. Цу паччахьашка ислам чу чудоагӀа аьнна тӀабийхаб уж. Шо ислам чу чудоагӀе нагахь санна даькъала хургда шо. Оаш ислам тӀа ца эцача нагахь санна даькъаза дергда шо аьнна, уж каьхаташ дӀа-хьа дехийтад еррига паччахьалкхенашка. ТӀаккха цхьаболча паччахьаша уж каьхаташ къоабалдаьд, цхьаболчар уж каьхаташ доацадаьд, цхьаболчар цхьан кхы меттел из дӀавахийта гиланча вийнав. ТӀаккха иштта цаӀ Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мисре вахийта хиннав. Мисре цу заман чухь паччахь хиннав Мукъавкъис. Цу Мукъавкъисо из хьавайта гиланча, Элчано дӀавахийта гиланча вий, из тӀаийцав, цунна геттара чӀоагӀа совгӀаташ деннад. Цул тӀехьагӀа из цӀавоагӀаш хинна, вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, ши лай яйтай цо, Мукъавкъиса. Царех цаӀ Мария хиннай. Цу Марията вай Элчан, Ӏалайхи ссалату, вай Элчано хьижрат де бахлачара ИбрахӀим ваьв. ИбрахӀим ваьча хана вай Элча, Ӏалайхи ссалам, геттара чӀоагӀа гӀадвахав. Но Даьла Элчан маӀа дезал бий, из маӀа дезал шин шерал совбаьнна бац. Даьла Элчан мехкарий баьхаб, цул тӀехьа маьре бахаб, берригаш, ПӀаьтмат мел йоацар, берригаш Даьла Элча кхалхале кхелхаб. ПӀаьтмат вай Элча, Ӏалайхи ссалату, кхелха, ах шу даьнначул тӀехьа кхелхай. ТӀаккха Хьажжатул-ВадаӀ, Ӏодика ювцаш йола хьажол, Элчано, Ӏалайхи ссалам, эггара тӀехьара даьдола хьажол да ер. Цу хьажолга Элчано геттара чӀоагӀа доккха хутбат дийшад. Из эггара тӀехьара хьажол, Элчано Ӏодика ювцаш йола хьажол, укх Зулхьиджат бетта чу даьд. Цул совгӀа Даьла Элча дӀаваьнна ваьнна, Абу Бакр Сиддикъ дӀаваьнна ваьнна, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб халифа волча заман чухь Абу ЛуӀлуӀа яха цхьа даьла моастагӀчо тийшача балхах Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб вийра укх Зулхьиджат бетта чу нийсденнад. Цул тӀехьагӀа Ӏусман ибн Ӏаффан халифа хержар укх Зулхьиджат бетта чу нийсденнад. Цул тӀехьа Ӏусман ибн Ӏаффан 12 шера халифа хинна, 12 шера паччахь хинна, цул тӀехьа тийшача балхах Ӏусман ибн Ӏаффан вийра укх Зулхьиджат бетта чу нийсденнад. Из мо цхьа лерхӀаме дукха хӀамаш шийна чу нийсденна бутт ба из Зулхьиджат бутт. ТӀаккха ер вай хьоахадер фу бахьан фуд аьнна аьлча, вайна лоацца Элчано, Элчан асхьабаша леладаь дола тарих, из истори вайна йовзаргйолаш, вайна йовза из тоам ба. Веза хинна волча Дала Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчан асхьабаша леладаь долаш дола из тарих йовза иман лолда вайна, товфикъ лолда вайна. Веза хинна волча Дала Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, леладаьр, цун асхьабаша леладаьр леладе иман лолда вайна, товфикъ лолда вайна. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم.